Chapter mar 13. Nyo jat oluwo bong Moses sano wacho, ronyri an jonywap je, kis gima yawo nyi i die nyithindho ma Israel ama, apa nyach kod apa ogwang'. Gima yawo nyi obedo aparan. Nyo Moses owacho bong ji, poy ndelo me ma we wuok i Egypt, wuok i ot pa twij. Ropir gi mon pa chinge pa jat ama okel win woko, wuok i thume, ongo chamo mgat mokwot. I ndelo me ama we wuok woko, i dwe Abib. Nyo la bino bedo sano jat otieko kelo win iye i lowo pa jo Kanan, koda pa jo Hit, koda pa jo Amor, koda pa jo Hiv, koda pa jo Jebus. Ma go oswacho bong jo ba perin ni la miyo in, lowo machwero gi chak kod mo kich, nyo iripo timo yit me i dwe me. Ndelo abiriyo ila chamo mgat ma kokwot. Nyo i ndelo mar abiriyo ama ila timo dich bong jat. Ila chamo mgat ma kokwot ndelo abiriyo. Bende ongo ineno win gi gima kwoto i kabedo ma win je. Bende iripo nyutho wuod perin i ndelo no sano iwacho, itimo gime ro gima jat otimo bong an sano awuok i Egypt. Bende gime ripo bedo nyus bong in kuom ching perin. Bende ripo bedo riop i dier wang' in, ni tot pa jat onyal bedo i dhoke perin, ropir gi ching matek ama jat okelo in wuok i Egypt. Onyo ameno, iripo kano tid me i ziz mere, wuok i oro achiel tundo i oro man. Nyo la bino bedo sano jat otieko kelo in iye i lowo pa jo Kanan, paka go oswacho bong in kod bong jo ba perin. Bende sano otieko miyo in lowo no. Nyo iripo kito kaman bong jat kis gimoro je ma yawo kadh, kod kis achak ma bino wuok i ogwang' ma inigine, ma nyicho la bedo apa jat. Bende ila donyo kis achak pa ogwas gi nyarombo. Nyo ka ikila donyo ogwas no, onyo ila turo ng'ut mere. Bende iripo donyo kis janywap je pa nyach i die nyithindho perin. Nyo la bino bedo sano wuod perin openjo in i sa ma bino sano wacho, irang'o itimo gime? Nyo ila wacho bong go, gi mon pa ching pa jat ama okel wan wuok i Egypt, wuok i ot pa twij. Nyo bino bedo sano Fero nyaka oyeyo wan wakadhi, nyo jat oneko jonywap je i lowo ma Egypt ama, janywap pa nyach kod janywap pa ogwang'. Onyo ameno, a bende aziko bong jat kis kadh ma yawo nyi, mobedo ma nyichwo, to adonyo kis janywap i nyithindho paran. Bende la bedo rokin kuom ching perin kod rofwai i dier wang' perin, ropir gi mon pa ching pa jat okel wan woko, wuok Egypt. Nyo obino bedo sano Fero otieko yeyo ji jokadhi, ni Were kotelo jo iyi dhoyo pa lowo pa jo Filist, kada ni dhoyo no ama obedo chegine. Ropir Were owacho, we ji nyalo chacho sano nyaka joneno lweny, nyo bende jonyalo gik bong Egypt. To Were otelo ji i kaman, iyi dhoyo pa duth bong opi mobokere. Nyo nyithindho ma Israel jokadho malo sano jonigi jeny wuok i lowo ma Egypt. Bende Moses otero choko pa Joseph gi go. Ropir idogo otimo nyithindho ma Israel joswachi sano wacho, Were kidho adieri wendo ri win, nyo wiripo tero choko paran gi win wuok kome. Nyo jokadho idwak pa jo wuok i Sukoth, nyo bende jochedo i Etham i ng'od pa duth. Bende jat okadho i wang' ji gi kot apila i diochieng' oteli jo i dhoyo, nyo iwori gi mach pila omiyi jo tala ma kadho gine i diochieng' kod iwori. Go kokwanyo woko kot apila i diochieng', kada mach pila iwori wuok i wang' ji.